Moin. Moin. Wi sünd d'r weer. Wi sünd d'r weer. Vandaag willt wi en bietje proten över van Telegramm bit na de KI hen. Dat is ja allens dat, wat Elma, wenn man noch mit doröver nadenken deit, van hör Ollen un Grootollen, wat se noch mitbeleevt hett of wat se höört hett van hör Ollen. Ja, egentlich ja noch mitbeleevt hebb. Egentlich noch mitbeleevt hest. Ja, un wenn man sik dat denn so vörstellen deit, sülvst Westerfehn un Oosterfehn, wo lang was dat denn dann irgendwenn al mitnanner verbunnen? Dat hebbt wi nett noch leest. Dat is denn ja ok vörher noch gor nich so lang west. Wo funktioneerde dat mit all de Kommunikation tüschen de Lüüd? Wo vööl Kommunikation gaff dat överhaupt? Un wat was mööglik un wat nich? Ja, dat keem jo op an, of man överhaupt Verwandtschop oder Bekannten annerswo harr. De meesten weren ja, jo, bleev je so in um un to, wat man noch to Foot of kunn. Dat bruuk man ja gor nich. Dat Wichtigste weer ja, dat man de Mannlüüd tofaat kriegen kunn, de ja ünnerwegens op See weren. De ünnerwegens. Un de muss man ja, dat kunnst nich mehr belopen. Dat stimmt. Wi hebben even noch mal nakeken. Wi weten nu nich genau, wennehr dat mit Telegrammstation, wennehr dat in Oosterfehn, dat kunnen wi in Internet ok nich rutkriegen. Aver wi gaht mal dorvan ut, ik wöör nu seggen, 20er Johren sull dat denn ja geven hebben, ne? Un ik lööv, 1890 gaff dat denn al woanners. Un denn kreeg man dat över 'n Boten denn mit. Todeelt, brocht, de Information. Ja, denn keem de Telegramm-Onkel. Telegramm, ok wenn Opa ünnerwegens weer, dat weet ik ja as Kind noch, nu kann ik je bloot eerst van 1930 an. Do weer dat ja al en bietje kompleter. Nee, so kann ik nich. Wi mutten eerst of.